Rezon ki nou'n call sa press conference, se akoz nou trakase avek bokou keksoz ki pe arive la ozordi leading up to the election. In annan plizyer alegasyon ki bann kart idantite pe ganny aste, ouswa nimero pe ganny pran, e bann threats pe ganny fer avek bann dimoun ki si zot al vote nou pou konnen, e zot fer fas ek konsekans. E sa bann alegasyon in vize plis ver LDS. Vi ki nou napa levidans konkret, nou'n deside fer zis en konplent formel, me nou'n kit li koumsa. Sitiasyon in deteryore la, apre ki nou'n ganny akse avek en let ekrir par Msye Wavel Ramkalawan li menm, kot i pe demann Electoral Commission pou revwar ki bann ballot cast ki pou ganny aksepte e ki mannyer pou kont rezilta eleksyon prezidansyel. I trakasan akoz i pe entrodwir keksoz ki konpletman kont the Election Act, ki Msye Basil pou koz lo la, e dezyenmman ki ouver posibilite pou annan trik. E nou konklizyon ki nou kapab ariv lo la, se ki i pe esey fer sa pou li kapab fer trik, pou li kapab ganny sa eleksyon. Sa sitiasyon i serye, e nou, nou pe met Electoral Commission osi byen ki Msye Ramkalawan okouran, ki si i annan lenstans kot electoral officers dan bann distrik pe aksepte bann ballot papers ki pa ganny stanpe par zot menm, nou pa pou aksepte sa rezilta. E si fodre anmenn nou bann siporter lo streets, nou pou fer li. Nou pe senpleman demann li, silvouple, pou respekte lalwa as is. For my friends from the observers, foreign observers, the reason why I call this press conference is because we are very worried by recent developments by the President of the Republic, who is a candidate in this election. He has instructed the Electoral Commission to consider all ballot papers, even if they are not stamped, as valid votes cast. We find that to be extremely worrying, because the law says that if a ballot paper is not stamped, it is considered as a rejected one. So what is his ulterior motive? What does he want to do? And we feel that probably he wants to, I may use the word, infiltrate fake ballot papers, unstamped, pre-ticked. We already had one case of pre-ticked in the last election, so that he can win this election. This is worrying, and like I've said, we will not accept the results if a single ballot paper which is unstamped is counted as a valid vote. And we will get our supporters on the street. Make no mistake about that. We want the election to be fair and according to the law. And I will ask my legal advisor, Mr Basil, to further explain what is at stake. Thank you. Bon, bonzour tou dimoun. Good morning, everyone. Bon, bomaten, Dokter Patrick Herminie in met a mon latansyon pour dir i annan en let ki pe ganny sirkile lo social media. E in fer mwan vwar en kopi sa let, e letan nou'n vwar sa let, i annan en statement ki Msye Ramkalawan in fer ladan ki pour mwan i very worrying. In fer en statement ki dir i annan en lagreman. I dir i annan en lagreman ki unstamped ballot papers would be counted as a valid ballot paper. E premye keksoz ki mon'n demann Dokter Herminie, eski i annan sa lagreman? E Dokter Herminie, ki kandida dan sa eleksyon avek Msye Ramkalawan, i dir mwan koumsa pour dir ni US ni li pa'n zanmen antre dan sa lagreman. So premye kestyon ki'n vini se, kan ki sa lagreman in ganny fer e lekel ki'n fer sa lagreman? E dezyenm kestyon, e ki pli pertinan, se ki validite sa lagreman? Sa lagreman pa valid. Si i annan en lagreman koumsa, i pa valid. Parski nou lalwa eleksyon, prosedir eleksyon is guided by the Elections Act. Okenn lagreman ki pa an konformite ek Elections Act pa kapab valid. E lalwa eleksyon i kler li. I dir ek ou par egzanp, seksyon 25, ki deal avek prosedir eleksyon letan en dimoun i vin vote. Parey nou konnen, sa dimoun i antre dan polling station, letan i prezant son lekor devan polling station, son non i ganny kriye. E seksyon 25 i dir ek ou pour dir, letan son non in fini ganny kriye, in fini ganny get lo rezis, in ganny marke, i ganny donnen en ballot paper. Me avan i ganny donnen sa ballot paper, sa ballot paper i ganny stamp. Seksyon 25 i kler li. I dir ek ou sa ballot paper i ganny stanpe, apre i donnen ek sa voter. E sa voter i ale, i cast son vot. So i kler pour dir en ballot paper i bezwen ganny stanpe. Secondly, seksyon 34 nou Elections Act i osi fer provizyon pour dir, letan pe kont vot, okenn ballot paper ki pa'n ganny stanpe, i ganny konsidere konman en rejected ballot paper. So, ou pa pou zanmen kapab annan en sitiasyon kot en ballot paper ki pa'n ganny stanpe, i ganny konsidere konman valid. E pour mwan, letan mon ti vwar sa, e Dokter osi in konsernen avek sa, se ki kote sa lagreman in ganny fer, e pour ki rezon ki ti annan this purported agreement pour ki sa ballot paper ki pa'n ganny stanpe, i ganny konsidere konman en valid ballot paper. Sa i pou klerman kont lalwa, e sa ki mon konpran, se ki i annan en let ki pe al ganny anvoye kot Electoral Commission avek the Chief Electoral Officer pour met sa konsern devan. Epi, i annan osi dan sa let ki Msye Ramkalawan in ekrir, in fer referans ek prosedir ki mannyer pou ganny konte. Me tousala i ganny etabli dan lalwa. Elections Act in pran ka avek tou sa bann keksoz. E i pa pou fezab pour fer bann nouvo kondisyon ki pa dan lalwa, e ki pli worrying ankor, se apre ki sa dezyenm, second round, in fini konmanse. Eleksyon in konmanse yer. Eleksyon in fini konmanse yer, sa let Msye Ramkalawan i date le 9 Oktob, ki probableman in ganny anvoye apre ki eleksyon in konmanse. Mon pa krwar in ganny anvoye 6 er bomaten, parski eleksyon ti konmanse 7 er bomaten yer. Ou anvoy en let koumsa, apre ki the electoral process is in process, it has already started. From a legal perspective, sa let i pa an akor avek nou Elections Act, e Electoral Commission ek Chief Electoral Officer pou bezwen fer en sel keksoz ek sa let. Se pa agree avek li. Pa fer nanryen ki ganny demande pour fer dan sa let. In the letter written by Mr Ramkalawan, he has made mention that there has been an agreement for unstamped ballot paper to be considered as valid votes cast. And when I spoke to Doctor Herminie this morning, he explained to me that neither him nor United Seychelles is party to such an agreement. So the question which begs itself is, when was this agreement made and who were the parties to this agreement? But in any event, this agreement is not in accordance with the law. The Elections Act is very clear. Section 25 of the Elections Act sets out the process as to how a voter will cast his or her vote. And amongst the process is that once the name of the voter has been called, the ballot paper, before being given to the voter, has got to be stamped. So it's clear that stamping of the ballot paper is an essential requirement of this electoral process. Furthermore, Section 34 of the Elections Act also provides that at the stage of counting, any unstamped ballot paper is considered to be a rejected ballot paper. So it is clear that under the Elections Act, an unstamped ballot paper cannot be considered as a valid vote cast. And the statement made by Mister Ramkalawan is therefore very worrying. And there is a letter which is going to be sent to the Electoral Commission, signed by Doctor Patrick Herminie, where we're calling upon the Electoral Commission and also the Chief Electoral Officer to disregard the requests made by Mister Ramkalawan in his letter. Thank you. Petet zot pe demann ankor kestyon, akoz nou annan reprezantan lezot parti la. En prosesis in konmanse ki zot ti ladan, e sa prosesis pa ankor fini. Petet mon ti ava les zot dir enn de mo brefman ki zot panse lo sa devlopman. Bon, parey zot tou zot konnen, mwan lontan mon dan sa game politik dan Sesel, e mon'n travay longman kot Arpent Vert avek Msye Ramkalawan ansanm plis ki 10 an. Nou ti annan en lalyans politik. E mwan ler mon'n war sa let, ki mon war? Mon war poudir Msye Ramkalawan i pe esey kree zistifikasyon pour li pa aksepte rezilta. At sa late hour la, i pa kapab al enterfer avek prosesis. Lalwa, parey Msye Hoareau in dir, i deza la, ki met ater egzakteman ki mannyer keksoz devret pase. Unstamped ballot papers pa kapab ganny konte. E li, i anvoy en let ler eleksyon in fini konmanse, e i konnen poudir la keksoz pou kontinyen mannyer i ete, e prezan i pe kree zistifikasyon pour li challenge rezilta. Ler in ganny bate, i pou taye. Mwan mon krwar sa let se sa ki'n esey fer. In anvoy sa anndan pour dir gete, mwan mon annan en problenm ek sa, e i deza konnen. Son bann eksper lalwa laba in bezwen kapab dir li poudir unstamped ballot papers pa kapab ganny aksepte, e pa kapab ganny konte, i ganny zet laba. Alright? E li, i pe anvoy sa let pour li kree en zistifikasyon ler in ganny bate. Ler Msye Herminie in bat li Sanmdi la, le 11, i pou servi sa pour dir mwan mon pa dakor ek rezilta, e pour li tay ankour. Pour li tay ankour kot i annan son bann dalon, pour li esey deklar rezilta, OK, pour dir anil rezilta. Sa son stratezi. E sa pa akseptab, totalman pa akseptab dan en demokrasi parey pour nou. E parey Dokter Herminie in dir, nou, nou pa pou aksepte, e nou, nou pou met nou lipye ater avek Msye Ramkalawan. OK? E napa nanryen ankor pour diskite. E going forward, Electoral Commissioner i konn lalwa, e zot bezwen fer sa ki dapre lalwa, pa sa ki Msye Ramkalawan pe dir dan son let ki'n anvoye. E sa nou pozisyon lo la. E si sa pa ganny fer, nou, parey Msye Herminie in dir, nou annan ase dimoun, OK, pour nou kapab met nou lipye ater. Maybe a few words in English, all right, for the observers, OK? Basically, what I said is that I've worked for a long time with Mr. Ramkalawan, because I was the leader of the SUP way back, and he was the leader of the SNP, and we had a political alliance together, and we worked together for 10 years very closely, OK? What I see now, I see him creating a justification for him not to accept the result. At this very late hour in the process, he is sending a letter, and the election has already started. We are in the second day of election. Tomorrow will be the final day of election, and we will know the result tomorrow. And at this stage, everybody knows the result. He is going to be defeated in that election. And what he's going to do, he's going to run to court, OK? And this letter is a strategy from him for him to create justification to challenge the results of this election when he is beaten on Saturday. And this is totally unacceptable. And we, OK, Doctor Herminie, who is the candidate for US, has already said that we will not accept this kind of move, and we will put our foot down if anything is done that is not supposed to be. So this is our position on the matter. Thank you very much. Thank you. Thank you, Ralph. Sam, mon konnen Msye Francis pa la, in call mwan, i dir mwan pa dan pei. Ou pa ti a azout okenn keksoz? So, i vreman egzakteman parey. Parey nou pe dir, OK. Wi. All right, thank you. E nou, nou swete ki Electoral Commission i pran sa o serye. All right. OK? Nou rezon ki nou'n call sa press conference. Pour zot lenformasyon, nou'n katalog bokou lezot lenstans kot LDS, sirtou Msye Ramkalawan, pe kas bann lalwa, bann vizit dan People's Home, dan cooling off period, zot pe campaign, akoz zot en gouvernman ki dezespere, very, very, very desperate, e zot pa vwar ki mannyer zot kapab ganny sa eleksyon, apard ki vol sa eleksyon. E nou, nou pa pou les li vol sa eleksyon. Lavwa lepep pou bezwen ganny tande. Dan en demokrasi, lavwa lepep se lavwa Bondye. Vox populi, vox Dei. Mersi bokou. Msye Herminie, bonzour. Bonzour panel. Petet ou'n dir pou annan en let ki pou ganny anvoye kot, eski ou an kontak avek Komisyon Eleksyon la an se moman? Wi, nou'n fini. Let in fini ganny drafte, nou'n fini anvoye, e nou a esper son larepons. Pour lenformasyon, Madanm Amesbury pa ankor pronons son lekor lo la as far as we are concerned. E i annan en gran posibilite i pou senpleman dir, "Sorry, mon pa pe enplimant sa." OK? Me nou, nou'n fer sa press conference pour met presyon adisyonnel. E pour donn li sipor si i dir, "Sorry, mon pa kapab enplimant sa," akoz i pou pe kas lalwa ki li i sipoze pe prezerve. E sa se sa pattern ki'n arive pandan dernyen 5 an dan Sesel. Komisyoner Lapolis, Sef Ziz, lot, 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 zot in ganny forse kas lalwa ki zot sipoze prezerve pour fer kontan Msye anler State House. I annan dimoun ki'n kite, mon madanm in kite travay akoz sa. OK? Nou pa kapab les sa boug kontinyen ek sa. No way, en. Dokter, letan ou'n dir ou avek ou parti, ou bann siporter pou desann dan semen, ki ou pe mean par desann dan semen? Dan nouvel enternasyonal, ou war bann dimoun ki desann dan semen, pe ki arive. Ki ou pe mean la letan ou pe dir zot pou desann? Be desann dan semen annan de meaning? Parey sa ki ou war dan nouvel enternasyonal la. Non. Mon pa krwar ou konpran nou determinasyon. Parey ou'n dir, napa de meaning. He will not get away with this. Never. E nou pou fer tou sa ki neseser pour fer sir ki sa pa arive. Pe demande si i annan de meaning, wi, i annan protestasyon peaceful, apre i annan vyolans. Ki mon pe demande, eski, si pa, parey ou'n dir, si sa bann keksoz pa ganny respekte, parey Msye Hoareau in eksplike lalwa, eski zot pou desann pour fer en protestasyon peaceful, ouswa nou pou war bonm petrol, ouswa... Be kot ou'n tann bonm petrol la ou? Non, non, mon pe dir... Non, non, mon demann ou kot ou'n tann bonm petrol la? OK? Ou pe met parol dan nou labous e ou pa devret fer sa konman en responsab zournalis. Kot ou'n tann nonm bonm petrol la ou? Non, mon demann en kestyon. Wi, ou demann ou kestyon, mwan mon pe demann ou en lot kestyon. Kote ou'n tann nonm bonm petrol la? Eski pou annan en protestasyon trankil, ouswa parey dan pei deor, parey nou pe dir, OK, Msye Volcère, nou al dir nou profesyonnel la, nou konpran. Zanmen in annan protestasyon vyolan dan Sesel. Toultan nou fer protestasyon, e mwan mon eksper protestasyon, mwan boug ki'n fer plis protestasyon dan Sesel, mon pe dir ou poudir napa protestasyon vyolan. La larepons. OK? La repons, La dokter a reponn ou. La larepons, Msye Volcere. Dokter, pour larepons. Protestasyon ki pou ase for pour met presyon lo li, pour li fer sa ki onorab, se step down. Mon konnen i anvi vin nennenn, me napa plas pour nennenn la. To step down, se tou. Mersi pour ou repons, Dokter. En lot keksoz, ou'n dir pour dir i annan bann kanpanny ki pe ganny fer, bann vot ki pe ganny aste, me sa osi i vin osi, lot kote pe akiz zot osi pour fer menm zafer. Petet ki ou komanter. Mon dir, nou napa levidans an term portre and everything. Me kantite dimoun i koze. E nou'n fer konplent, e menm lapolis in fer sorti en kominike lo la. Lo nou kote, direktiv i strik, se ki nou respekte the cooling off period. Nou parti pli disiplinen ki annan dan Sesel. E ler direktiv i sorti la, napa personn ki kase. I annan levidans pour dir gous pe ganny donnen. Mon ti ganny apele laba pour al koz avek zot, mon ti ale. E kan mon ti arive dan lasanm, sel keksoz zot ti demann mwan, ki mon anvi, ki ou le? Ki sa i mean? Sa vedir pou fer mwan keksoz pour mwan kapab asay ek zot. Prezan si zot pe fer en boug parey mwan, ki zot pe fer ek bann lezot dimoun? Ou konpran mwan? Levidans i kler la. Pou dir i annan en ta bribery, en ta gous ki pe ganny donnen, en ta aste. E li menm in mont lo televizyon, in dir dimoun dan letranze pe vini. E biznesmenn, in donn nou en zistwar biznesmenn ki pe sa. Menm si biznesmenn pe fer vini, i involve bribery, i involve gous. E ou konman en zournalis, ou devret al pursue sa pli agresivman pou anmenn sa pou tou dimoun konnen. Zisteman, Msye Volcere, i annan en mail ki pe ganny sirkile lo ou non, ki mon'n vwar ou'n mete pou dir pa vre. Petet, eski, vi ki ou en dimoun ki'n sanz en pe parti politik en pe souvan dan ou karyer, eski, ki ou annan pou dir la lo medya? Mon a koriz ou, me mwan zanmen mon'n sanz parti politik mwan. Toultan mon'n stuck to mon prensip. Ler mon'n war pou dir sa dimoun ki mon'n asosye mon lekor avek, oke, i pe al anmenn Sesel dan en presipis, mon'n sorti, mon'n annan kouraz pou sorti. Napa bokou parey mwan. Mon'n sorti, e la, mon ti dan eleksyon, mon ti en manm, dimoun in rezet mwan, parey ou a konn rezilta, e i annan de kandida ki pe al devan, ki pou ganny swazir, enn pou ganny swazir pou al State House. E mwan konman en veteran, mon bezwen gete, swazir en grouping ki mon konnen pou bon pou Sesel. Akoz sa 5 an ki nou'n gannyen la, in montre mwan leksperyans pou dir si nou al vot ankor pou kit zot lanmenm, nou pou ganny more of the same e nou pou ganny plis problenm ankor avek sa gouvernman. Alor ti en swa fasil pou mwan fer, pou mwan vini, vin siport dokter konman kandida prezidansyel ki nou le anmenn State House la Sanmdi ki pe vini. Msye Volcere, mon kestyon i, eski sa mail i vre? Ki, sa mail? A, mon'n bliye sa mail, pou dir ou'n demann mwan sa. Sa mail i totalman fo. Ti annan en dat 6 Oktob lo la ki detrwa zour laba, zot in nonm detrwa non dimoun ladan, ki zot dir mwan mon pe negosye. Me eski ou kapab krwar pou dir mwan ki pou negosye lo behalf Marco, lo behalf Msye Moumou, lo behalf al rod en plas minis pou Madanm Marco, Sherin Francis? Totalman absurd. Apre, an menm tan, zot met en Msye Cadeau, ki ti travay kot mwan dan Linyon. Zot dir Cadeau, nou al fer isi, nou al fer laba, nou pe anvoy Cadeau isi, laba, whatever. Cadeau in kite dan Seychelles Labour Union depi Me. E Cadeau menm in fer sorti li osi en post pou dir li, i napa nanryen pou fer ladan, pou dir in kite depi Me, e ki SLU, e ki sa email i bogus, i fake. Sa email la, i bon loportinite ki ou'n donn mwan, pou mwan dir, pou dir sa email i fake, sa email i bogus, i montre ki dir bann la i desperate, totally desperate, ki zot resort at this kind of maneuver pou zot kapab get ahead. I malere e i sagrinan, me mon viv avek lespwar ki mon konnen pou dir Sanmdi la, le 11, nou pe al met zot dan bin listwar politik. Mersi. Eski petet ou annan okenn laprev ki sa email i fo? Mon annan laprev sa email i fo. Be mon donn ou, mon pou ouver mon email la ek ou, mon pou donn ou dan sent taler, ou pou gete, pou dir sa email pa la, i pa egziste, zanmen mon'n anvoy sa email okenn par, e dokter zanmen in ganny en email sorti kot mwan. Non, but plus the fact, sa dimoun pa realize, I am not the CEO of United Seychelles. Yeah. So, ler pe dir in adres mwan, in koz ek mwan. Msye Volcere, tou keksoz ki le koz ek mwan, i vin Lamezon Dipep, ouswa nou zwenn Chili Bar. Yes. E mwan, mon napa mail CEO, mon mail i Patrick Herminie. CEO, se Msye Wallace Cosgrow. E si ti annan ken negosyasyon pou fer, Msye Volcere pa ti pou al fer avek Msye Cosgrow. I fer ek mwan. Sa mail i fo. Yeah. Leksplikasyon sa mail par Dre Day, i lot fo. Tou sa la in fer par en dimoun. E sa se Msye Wavel John Charles Ramkalawan. Koumsa i operate. E le sel dimoun ki an kour in admet ki i operate fake profiles, sel politisyen. Pa ekri ladan email. Correction. It's not Dre Day. It's not Dre Day. It's the other guy. Not Dre Day, Ray Katz, sorry. Dre Day, sorry, mon frer. Ray Katz, yeah. Non, ti annan en lot keksoz osi mon ti anvi met, I mean, point out konmsi, highlight. Se fason, not only the timing of the letter, me fason ki in ganny fer. Si sa let pa ti'n sorti lo social media, personn pa ti pou konnen sa let in ganny ekri. Mwan mon krwar dan fairness, si ti annan sa let ti'n ganny ekri avek bonn volonte, avek bonn volonte, sa let ti'n devret ganny CC'd to Dokter. I annan zis de kandida dan sa eleksyon. Ou pe ekrir Electoral Commission, ou pe dir sanz bann prosedir and so forth, i annan en lagreman ki'n ganny fer. Ki ou fer si ou annan latransparans, ou annan bonn fwa, ou kopi sa lot kandida. At least sa kandida i aware pour dir sa keksoz in ganny mete, e prezan i a ganny sa loportinite pour li fer son komanter lo la. Me sa in ganny fer dan en fason ki ti pe ganny fer, ou a dir, par deryer ledo Dokter. Sa osi mon krwar i enportan pour nou met an tet sa. Sa vedir Dokter vwar sa lo social media? Yeah. Non, non, nou pa Sa en stratezi, Dokter, avan ler ou soz. Mon pou reponn li. Sa en stratezi sorti kot Ramkalawan, mon'n travay ek li en long letan, mon konnen ki deal. In anvoy son let kot EC laba, apre li menm in leak sa let lo social media. Sa mon asire koumsa in fer pour li kree, parey mon pe dir, zistifikasyon. Mwan, mon'n travay ek li 10 an, mon konn son lespri, mannyer i fonksyonnen. Mon konnen la kan i fer sa vantar la, i per, per, per. Oke? En kantite fwa mon'n tir li dan magouy. Selman parey mon'n dir, mon pa kapab rakont tou keksoz akoz mon annan en relasyon ek boug en bann letan. Oke? La, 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 kot mon pe dir ou la, i a pe relase la. Oke, pour konklir, mon krwar ki kwa ki fondamantalman mal ek sa ki pe arive, se ki Msye Ramkalawan i pa realize i en kandida dan sa eleksyon depi nomination day. E depi nomination day, sa boug in servi resours Leta, enkli SBC, pour promot son lekor. Zour eleksyon, i pe anons mezir taksasyon ki pou pran plas le 15, san ki li i konnen si pou la. So, deza i pe enpoz bann mezir taksasyon lo en nouvo gouvernman. This is not done. Ou konpran mwan, napa gouvernman, menm Lanmerik ou pa fer sa. Lanmerik ti annan drwa pardonn prizonnyen. Ou pa kapab kit deryer bann polisi ki pou anmar lanmen the next government akoz li i pe rod popilarite. I pe fer kantite komitman lakaz, nou konnen ki tou sa bann bat latet, me i annan kou finansyer, i annan kou bidzeter. Oke? So, akoz ou pe fer tou sa la? Akoz ou pa kapab fer parey Msye Faure ti fer, nomination day, gouvernman i aret fer okenn deklarasyon, tou dimoun pe kanpenn. Ki son problenm? Nou fini fer PPB, i al pran en zournalis SBC pour li al fer interview YouTube. Right? What is this? E zournalis SBC, i oke ek sa li. I oke, i napa problenm, i vini, i dir tou sa ki anvi, maltret tou dimoun, zot riye. The problem is with this guy. He is not good for Seychelles. E Sesel pa kapab ganny li pour ankor 5 an. I napa respe pour lalwa. I napa respe for the rule of law. Mon pe dir ou la, sorti dan fon mon leker, mon konn li plis ki 40 an, 50 an, mwan. Alvi ti konn li 10 an, 50 an mon konn li. Non, 10 an nou'n travay de pre ansanm. Mon osi mon konn li en bann letan nou lekol ansanm. Vwala. E en keksoz ki mon'n bliye fer resorti, mon ti parle over the weekend ki mon krwar zot konnen, akoz zot ti war mwan lo stage US, mon ti vin endorse dokter avek son VP, Msye Sebastien Pillay. Be apre, mon ti'n al kot mon ti pe reste, e ler mon ti anndan laba, mon ti obzerv Msye Ramkalawan Dimans dan Eve Island avek en group dimoun, kot i pe vini, i pe vin vizit later, e mon'n obzerv li plis ki en demi erdtan, i pa'n war mwan, akoz kot mon ti ete sa vit, ou ti kapab war deor, me i pa ti war nou. Mon ti tir son portre, mon ti met lo social media pour montre, pour dir kanmenm Dimans, telman i desperate, in vini Eve Island, i ape promet later serten dimoun pour vot. E sa i kler, sa portre i lo rezo sosyal, pe sirkile, e mwan, mon'n war li personnelman, ti annan de trwa lezot dimoun ankor, mwan, nou'n obzerv li byen pour en demi erdtan. Si krwar mon pe koz lalang, i annan zis pour challenge mwan, mon ava anmenn tou sa bann dimoun vin koz laverite. Msye Davidson? Ou ti kapab dir nou lekel ki'n sinyen sa let ki size nou press conference ozordi? Well, sa let ki mon'n ganny montre, se sinyen par Msye Ramkalawan. Petet lo sa let osi, si ou kapab zis idantifye ki sa stamp ki lo la e kote i sorti sa stamp. Ou pe dir ki mon stamp, sa let ki Msye Ramkalawan i ekri, en? Anba sa, wi, anba sa, wi. Anba son sinyatir. Anba son sinyatir, napa en stamp. Si petet ou pe demann mwan dan ki kapasite, petet ou ti pe, mon mazinen ou kestyon. Non, i annan en stamp lo la anba. Wi, wi, wi. I annan en stamp anba. Non, i annan en stamp. I annan en stamp, selman i napa en stamp Msye Ramkalawan ouswa son parti. Stamp ki nou annan se Chief Electoral Officer. Yeah. Sa stamp. OK. I ekri en non lo la tou, petet si ou kapab lir sa non lo sa stamp. E son dat? Sa non ki annan lo sa stamp se Manuela Amesbury. E dat i, mon kapab dir ou, mwan i Oktob, lannen 2025. Selman son dat li menm, mon war zis en 0. Mon pa kapab dir ou, be selman let li menm, in ganny ekri le 9 Oktob. Mon kestyon i pour dokter la, en. Sa stamp i ekri Manuel Amesbury, Chief Electoral Officer, le 9 Oktob 2025, received. Sa let, evidaman, si i otantik, i bezwen sorti dan lanmen Komisyon Eleksyon. A sa pwen la, kalite konfyans ki ou konman en parti politik ou annan dan Komisyon Eleksyon ki, annou dir, ou ki ti'n ekri en let, in sirkil lo rezo sosyal la, petet kalite konfyans ou annan dan Komisyon Eleksyon a sa pwen? Mon krwar ou pe fer en fot la, Clive. Ler ou delivre let, parey mwan, ler mon kapte let, mon ale, mon fer zot stanpe. Bon, kwa ki ou ti'n resevwar sa, e mon ale ek en kopi sa let ki'n stanpe. So, savedir sa let ki'n kapab ariv de kote sa. Ou konpran mwan? Alright, so, nou pou insinuate pour dir li ki sorti Electoral Commission. Personnelman, personnelman, mon annan konfyans total dan Madanm Manuela Amesbury ek son lekip. Mon krwar zot pe fer en bon travay. Mon annan kantite rezervasyon lo serten manm lo komisyon li menm ki pe pran lord direkteman avek Msye Ramkalawan. E pour lenformasyon bann dimoun, nou konnen lekel zot. OK? Nou konnen lekel. E apre premye round eleksyon, eski ti annan en rankont ant bann parti politik, mon konnen, lefet ki sa de ki zot in tonm dan dezyenm round, ti napa? Msye Kosiko, napa okenn rankont ant nou ek LDS. Non, non. Komisyon Eleksyon avek sa de parti politik? Non. Non, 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 pa zanmen, non. Lo sa size, non. Selman ti annan en rankont Komisyon Eleksyon avek sa de parti politik? Non. Non. Akoz Madanm Amesbury i dir koumsa ti annan en konsansis ki ler zot ti zwenn apre eleksyon ki, par egzanp, polling agents, kantite ki zot pou kapab mete dan bann landrwa kot vote pe deroule. Eski i ti egziste sa kominikasyon? Eski... Non, i napa okenn rankont spesifikman avek sa size ki nou pe diskite la. I annan en phone call sorti kot Sekreter Zeneral LDS kot mwan. I ti pe demann mwan spesifikman lo polling agents dan stasyon vote, akoz zot anvi de polling agent, nou osi nou anvi de polling agent, e nou demann Election Commission pour konsidere. Se tou landrwa ki nou agree. Apard sa, napa okenn nanryen an spesifikasyon avek sa let ki'n ganny issue. Nou pa'n zanmen tonm dakor lo okenn sa bann zafer. E lo kote, mon war dan sa let in ekri en zafer regarding counting, parey zot dir ti napa lagreman, dapre United Seychelles. Petet ler zot ti pe dan bann landrwa kot counting ti pe ganny fer, eski zot ti satisfe avek bann prosesis dan tou le 26 distrik? Ki mannyer konte ti pe ganny fer, eski zot ti satisfe? Nou satisfe avek konte akoz i ti ganny fer as per the law. Nou pa'n ganny okenn lenstans kot nou bann agents in dir nou ki pour dir konte pa ti fer, or ti annan okenn problenm dan konte. Nou pa'n ganny okenn konplent. Ti annan bann lenstans kot, par egzanp, bann papye vote, parey mon war la ki pe dir se pa ti napa stamp lo la, ti annan bann lenstans ki zot in note as a party pour dir ti annan bann papye vote ki ti'n pase, me selman ti napa stamp Komisyon Eleksyon lo la? Non. Dernyen eleksyon, en? Non, sa... First round. Sa first round, non. Non. Nou pa'n ganny okenn konplent. E la nou pral itilize lo la. Kwa ki bon fer kler osi, a sa staz, napa okenn levidans pour montre pour dir sa let in ganny leak par Komisyon Eleksyon. Bon, napa a sa staz okenn levidans, OK? Sa let in ka, mwan mon krwar, mon pe dir, i sorti kot LDS sa. Akoz ler zot anmenn zot let laba, sa i common practice, ou donn ou let, i met stamp lo la, ou acknowledge receipt, pour ou kapab ganny levidans. So, zot osi zot annan en kopi sa let avek en stamp lo la, ler zot al delivre sa kot Electoral Commission. Zis si mon kapab azoute, apre eleksyon first round, ti annan en meeting avek Electoral Commission, kot zot ti demann nou nou pwennvi lo ki mannyer eleksyon in pase. Ti annan serten demann ki nou ti fer laba, an relasyon avek ki mannyer eleksyon ti pase le 27 Septanm. Enn, nou ti demann zot se zafer lalis ki ti dan bann lasal. Nou ti demann zot si zot kapab donn nou en lalis ki pa kas an de, ki kontinyen dan sak lasal. Nou ti demann zot pour donn nou en lalis tou bann dimoun ki'n vote, ki dabor premye demann zot in akorde, dezyenm demann zot in dir nou non. Sel meeting ki nou annan se avek Komisyon Eleksyon, bann komisyoner, lo size ki mannyer eleksyon in deroule. Ti napa okenn konversasyon lo konte, konbyen ti ale konte, ti... Non, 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 non. E ti napa LDS dan nou prezans. Petet LDS in fer son meeting pour li. OK? E premye fwa ki zot tann nonm sa zafer pa stamp papye i la. La, ya, ya. Yes. E menm sa nouvo style konte ki pe ganny propoze, mon pa'n zanmen tande avan. Premye fwa. Yes. Premye fwa.